Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe, jǎn ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Gǎn wá xo bɔ mǐ ka lɛ́ vɔ́ sɛkpɔ́ ɖ'é wú nɛ́. Un do nú mi ɖo Se dó mɔ gbɛ sín agbasá. Égbé ɔ́, mɛ e ɖo xóyínú ɔ́ nu lobo ɖo xó ɖɔ sɛ́ dó mi wɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mawule Ajavún, bɔ mɛ e ɖo mɔ jagíjagí ɔ́ jí lobo ɖo alɔ d'é mɛ wɛ bɔ nǔ lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ bɔ mi ɖo yɛ ce mɔ wɛ, lobo ɖo xó ɔ́ se wɛ é ɔ́, é nyí Hwɛtɛ́hu Húnsa. Égbé ɔ́, tɛ́ jí ná kɛ nu dó wɛ mǐ ɖe? Mǐ ná kɛ nu dó wěma Ezekiɛ́li tɔn jí. Ezekiɛ́li sín wěma ɔ́, mɛ̌ wɛ ka wlán wěma ɔ́? Ezekiɛ́li ɔ́ ɖésú wɛ wlán wěma ɔ́. Ezekiɛ́li e ɖɔ mǐ ka ɖe é ɔ́, vǐ Búzi tɔn wɛ, bó ka nyí vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́, bɔ hwenu e é yi mɔ éɖée ɖo kannumɔgbénu, hǔn hwenu e è wlí axɔ́sú Joakɛ́n, gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ é zɔ́n lobo yi tɔ́n ɖo Babilɔ́nu sín to ɔ́ mɛ. Hǔn kannumɔgbénu wɛ é ɖe, a mɔ nɛ́ ǎ é? Hwenu e é ka ɖo kannumɔgbé ɔ́ nu ɖo dɔ̌n é ɔ́, Mawu wá ylɔ́ ɛ, bó ɖɔ é ná nyí gbeyíɖɔ émítɔn ɖo togun ɔ́ tɛ́ntin, bɔ mǐ kpɔ́n wěma ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí hwenu e a xa wěma Ezekiɛ́li tɔn ta tɔn nukɔntɔn ɔ́, xixa mɛ nukɔntɔn xá 3 ɔ́, a mɔ ɖɔ jí é nǔgbó kannumɔgbénu wɛ é ɖe bɔ Mawu ylɔ́ ɛ. É ɖo kannumɔgbé nǔgbó; lo ɔ́, é ka ɖo gbɔ̌gúngún kangúngún ǎ. Yě jó e dó, bɔ é nɔ yi bó nɔ wá kpó gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ kpó, bó ka ɖo xwé ɖé gbe. Xwé ɖé gbe wɛ é ɖe, lobo nɔ yi lobo nɔ lɛ́ vɔ́ wá; xwé ɖésú tɔn gbe wɛ é ɖe kpó hagbɛ lɛ́ɛ kpó. Mɛ ɖé wɛ nyí lobo da asi lobo ji vǐ ganjí, bɔ mǐ kpɔ́n wěma ɔ́ mɛ, ɖo Ezekiɛ́li sín wěma ta 24gɔ́ ɔ́ mɛ, bɛ́ sín xixa mɛ 15 fínɛ́ mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖé Ezekiɛ́li ɔ́, é da asi lobo ji vǐ. Ɖiɖe e ka nyí vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖé, xóɖuɖɔ tɔn lɛ́ɛ nɔ kúnkplá goxɔ Mawu tɔn, lobo nɔ kúnkplá vɔ̌sísá kpó vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ lɛ́ɛ kpó, lobɔ mǐ ná mɔ ɖo nǔ tɔn lɛ́ɛ mɛ, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖé xó tɔn gěgé ɔ́, é nɔ lɛ́ vɔ́ kúnkplá gigo susu e nyí Mawu tɔn é. Hǔn nǔ e mǐ ná mɔ ɖo wěma tɔn lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, énɛ́. Mǐ ka kpɔ́n fínɛ́ ɔ́, nɛ̌ gbɔn bɔ è ka sɔ́ wěma énɛ́ sín nyǐkɔ ɔ́ nyí Ezekiɛ́li? É ɖésú wɛ wlán tɔn, lobɔ è ka vɔ́ sɔ́ wěma ɔ́ sín ta nyí Ezekiɛ́li. É ɖo nyǐ wɛ ɖɔ jí ɖé: Gbeyíɖɔ Mawu tɔn gěgé tíin, bɔ yě ɖésú ɔ́, é wɛ nyí é wɛ è sɔ́ ɖó ta nú wěma e è wlán é. Xó e Mawu ɖɔ nú yě bɔ è wlán dó wěma ɔ́ mɛ é ɔ́, nyǐkɔ yětɔn wɛ nɔ ta ná. Hwetɛ́nu è ka wlán wěma énɛ́ ɔ́ jí? Ezekiɛ́li sín wěma ɔ́, hwetɛ́nu è ka wlán? É kpo xwe 595 yi xwe 571, bɔ è ná ji Jezu; é wɛ è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́. Mǐ ka mɔ ɖo wěma Ezekiɛ́li tɔn ɔ́, mǐ ná mɔ ɖ'é mɛ ɖɔ jí: Nǔ e Mawu ɔ́ é sɔ́ xlɛ́ Ezekiɛ́li kabí wɛn e é dó bɔ é nyí ɖɔ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ é ɔ́, gěgé yětɔn ɔ́ hɛn azǎn e gbe wɛ è wlán lɛ́ɛ é ɖó to e mɛ é mɔ éɖée ɖe é ɔ́. Nǔ e gbɔn vo ɖo to énɛ́ mɛ wɛ nyí nǔjijɛ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ ɖó azǎn, bɔ è nɔ wlán nǔ e jɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nǔ wlánwlán wɛ nɔ nyí. Ényí ɖɔ nǔɖé ko jɛ kpowun ɔ́, è nɔ jó dó bɔ é wá yá nɔ ɖɔ dǎgbó lě hwenu wɛ é jɔ ɖe ɔ́, é nɔ nyí mɔ̌ dɔ̌n ǎ. Bɔ mǐ ɖo wěma ɔ́ xa wɛ mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖé: azǎn kpataki 13 wɛ è wlán. Azǎn kpataki 13 énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖo Mawu sín nǔsɛ́dómɛ, kabǐ gbeyíɖɔ nǔ e wɛn e Mawu dó sɛ́ dó togun tɔn é ɔ́, é wɛ jɛ ɖo ɖaxó ɖaxó 13 lɛ́ɛ ɔ́ bǐ wɛ hɛn azǎn, bɔ é ka yi xɔ wěwe ɖo azǎn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è ɖɔ káká bó ɖɔ hwenu e jɛ dó é bǐ wɛ è ɖɔ, bɔ mǐ ná kɛ nu dó azǎn wú ɔ́, azǎn ɖokpó tíin bó nyí azǎn ɖaxó bó nyí azǎn kpataki, bɔ è lɛ́ vɔ́ wlán éyɛ́ ɖésú dó wěma ɔ́ mɛ. É wɛ nyí gbe e gbe gbɛtɔ́ gosín Jeluzalɛ́mu, bó wá gɔ̌n yětɔn, bó wá ɖɔ ɖěe Jeluzalɛ́mu sín to ɔ́ ɖe é. É ɖo ɖiɖɔ bó ɖɔ jí: Jeluzalɛ́mu sín to ɔ́, é gba bǐ hánnyá, bɔ lɛ̌blánú mɛ wɛ yě ɖe ɖo dɔ̌n. Hǔn, gbe e gbe mɛ énɛ́ ɖésú wá é ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ è wlán dó wěma ɔ́ mɛ. Mi ná mɔ ɖɔ jí ɖé, wɛn e Mawu dó lɛ́ɛ é ɔ́, gbɔn Ezekiɛ́li jí é ɔ́, ɖě kún nyí vɔ̌ ó; nǔ wɛ nyí bɔ è nɔ wlán bǐ. Xóta tɛ́ wɛ ka nyí xóta kpataki e nyí Ezekiɛ́li tɔn é? Xóta kpataki e nyí Ezekiɛ́li tɔn é wɛ nyí: Mawu gblé hwɛ dó hwɛhuhu Izlayɛ́li tɔn. Hwɛhuhu Izlayɛ́li tɔn e Mawu gblé hwɛ dó é ɔ́, mǐ ná mɔ bɛ́ sín wěma ɔ́ sín ta nukɔntɔn káká hɛn yi 32, bɛ́ sín 33 káká hɛn yi 48 e wěma ɔ́ vɔ ɖó é ɔ́. Mǐ ná mɔ ɖo fínɛ́ ɖɔ jí: Mawu ɔ́, é dó wɛn ɖɔ jí: Hwe ɖé ná su bɔ alɔ ɖó akɔ́nta nú mɛ ná tíin, hwihwɛ xo to ɔ́ ná tíin. É ɖo nyǐ wɛ ɖɔ jí: Hwe ɖé e è ná xo hwihwɛ to ɔ́ é ɔ́, linlin Mawu tɔn wɛ nyí; é ná lɛ́ kɔ nú to ɔ́, Izlayɛ́li to ɔ́ bǐ xwíí wá Izlayɛ́li. Hǔn hwenu ɖé è nǎ lɛ́ kɔ ɔ́ ná ɔ́, tɛ́wútu wɛ ka zɔ́n bɔ Mawu bló tito énɛ́ ɔ́? É bló tito énɛ́ ɖó jiji hwlɛngántɔ́ ɔ́ tɔn wú; é wútu wɛ zɔ́n bɔ tito mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ é ɖe. Bɔ nǔnywɛ́wlí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖé: é ná xlɛ́ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɖɔ jí Mawu ɔ́, hwɛhuhu ɔ́ nǔɖé wɛ nyí bó vɛ́ n'i, lobɔ é nɔ sa sɛ́n dó jɛ́n wɛ a nǎ ko nyí mɛ ɖěbǔ nú Mawu ɔ́, a nǎ ko nyí mɛɖiɖe Mawu tɔn ɔ́, Mawu ná sɛ́n ba nú hwɛhuhu ɔ́ dandan. Nǔ e mǐ ɖo wa sɔ́ nyi do wɛ lɛ́ɛ ɔ́, Mawu nɔ jó dó gbeɖé ǎ. É ka xo mɛ ɖó wa sɔ́ nyi do lɛ́ɛ nu ɔ́, xomɛsin ɔ́ jijɛ wɛ nɔ ɖe hwebǐnu a? Éeǒ, é nɔ sin xomɛ dó togun tɔn káká dó yi ǎ. É sɛ́n ba nú mǐ kpó alɔ ɖé kpó ɔ́, é nɔ lɛ́ vɔ́ dɔn mǐ kpó alɔ ɖě ɔ́ kpó. É ɖo nyǐ wɛ ɖɔ jí ɖé: Hwenu e a ɖo bǎ Mawu tɔn ɖu wɛ é ɔ́, é ɖo dandan mɛ, bɔ a nǎ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ sín hwɛ towe gúdo; a lɛ́ kɔ sín hwɛ towe gúdo ɔ́, Mawu ná lɛ́ vɔ́ yí we, lobo ná sɔ́ we dó ylɔ́ ɖɔ vǐ. Hǔn Mawu ɔ́ nyí mɛɖé, lobo nɔ hɛn mɛ xomɛ káká dó yi dó yi, kabí é nɔ sɛ́n bǎ nú mɛ káká dó yi dó yi ǎ. Nǔnywɛ́wlí ɔ́ nɛ́; é wɛ nyí ɖɔ: Mi gbɔ bónú hwenu e mǐ ɖo bǎ ɖu wɛ ɖo Mawu sí ɔ́, mǐ ní lɛ́ kɔ sín nǔ e wa sɔ́ nyi do wɛ mǐ ɖe é ɔ́, mǐ ní lɛ́ kɔ. Nǔ ɖěbǔ ɖ'é mɛ bɔ mǐ ná dó fɔ́n gǔ dó Mawu jí ǎ; mǐ ná dó nɔ ta syɛ́nsyɛ́n mɛ káká dó yi dó yi ǎ. Bɔ mɛ̌ wɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e nyí wěma ɔ́ tɔn é? Mɛ e nyí nukúnɖéjí wěma ɔ́ tɔn é ɔ́, Ezekiɛ́li wɛ. Ezekiɛ́li wɛ nyí mɛ e nyí nukúnɖéjí é; é wɛ wlán wěma tɔn. Vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ Ezekiɛ́li ɔ́, é wɛ nyí mɛ ɖokpó e mǐ mɔ bɔ é nyí nukúnɖéjí ɖo wěma ɔ́ mɛ é. Étɛ́ wɛ è ka ɖe Jezu ɔ́ xlɛ́ gbɔn? Lě e è ɖe xlɛ́ gbɔn é ɔ́, è ɖe Jezu xlɛ́ ɖi azǎn e é sɔ́ yi dó só ɖaxó ɖé jí é, bɔ gbɛ ɔ́ bǐ ná mɔ é. Xógbe e ka zán é ɔ́, Jezu xógbe wɛ é zán ǎ; lo ɔ́, Mɛsíya, é sín xógbe wɛ é zán. È lɛ́ vɔ́ ɖe xlɛ́ ɖi mɛsɛntɔ́ e ná mɔ wǔvɛ́ ɖó gbɛ ɔ́ sín ta mɛ é. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, è lɛ́ vɔ́ ɖe Jezu ɔ́ xlɛ́ ɖi Mɛsíya e ná wá hwlɛ́n togun tɔn gán é. Bɔ nǎ dó fó ɔ́, è ɖe xlɛ́ ɖi axɔ́sú e kpa acɛ lobo ná ɖu gǎn káká dó yi dó yi é. Ɖě e è ɖe Jezu xlɛ́ ɖo wěma ɔ́ mɛ gbɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó ɖé nɛ́ un ɖó hǎ nú mi nɛ́. Bɔ mǐ ná dó dó ataxɔ ɔ́ nu ɔ́, mǐ ná ɖɔ jí: “Oo, ɖagbe wɛ é ná nyí nú mǐ, hwenu e mǐ wá mɔ bǎ Mawu tɔn ɖo jǐ mǐtɔn ɔ́, ɖagbe wɛ é ná nyí nú mǐ bɔ mǐ ná lɛ́ kɔ, bó ná lɛ́ vɔ́ hɔn yi su tɔ́ mǐtɔn énɛ́ ɔ́, bó ná lɛ́ kɔ sín nǔ e wa wɛ mǐ ɖe bɔ bǎ tɔn ɖo mǐ jí jɛ wɛ ɔ́, mǐ ɖó ná lɛ́ kɔ sín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gúdo. Nú mǐ lɛ́ kɔ sín gúdo ɔ́, é nyí mɛɖé bó nyí akanɔ ǎ, bó mǐ lɛ́ kɔ sín gúdo bɔ é mɔ ɖɔ vǐ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, è gosín hwɛ yětɔn gúdo ɔ́, alɔ tɔn we lɛ́ɛ ɖo te, nǎ dó lɛ́ vɔ́ yí mǐ dó akɔ́n mɛ. Hǔn, nɔví súnnu nɔví nyɔ́nu e ɖo xó élɔ́ se wɛ é, Benɛ́ɛ yíkúngban jí fí wɛ a, kabǐ to ɖěvo mɛ mi ɖe ɔ́, Mawu wǎnyínánɔ, wǎnyí tɔn mɛ wɛ é nɔ lɛ́ vɔ́ ɖe sín lɔ bó nɔ dó sɛ́n ba nú mǐ, bónú mǐ ma ɖo hwɛ mǐtɔn mɛ káká dó yi dɔn ó. Énɛ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná xú wɛ ǎ. Nú è nǎ ta nǔ ɖo azɔ̌ e wa wɛ mǐ ɖe é, lobo ná ɖe xɛyaví lɛ́ɛ sín mɛ, bɔ é ná nyí nǔ bó ná nyɔ́ kpɔ́n bó ná nyɔ́ se ɔ́, hǔn, Ɛstɛ́li Hunsa, nǎwe gaga wiwi ɔ́, é wɛ ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ jí, lobo ɖo blǒbló nú mǐ wɛ. É ná cɛ nú tóɖómɛ mitɔn kpó mɛkpínkpɔ́n mitɔn kpó yɛ̌yi kpó. Aja nú gbá xɔ lobo sɔ́ gǎ sɔ́ slɔ́ ɛ mɛ, é yi xɔjagbe.